Мендвт, күндтә хәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. Хальмгин Толһач Бату Хасиков Дагестан Республикин Махачкала балһсна АЗС-т әмтн әмнәсн хаһцсн учрар зовлң хувалцҗана. Хальмгин әмтнә болн бийин нерн деерәс өңгрсн улсин элгн-садна, өөрхн улсин зовлңгиг әрүн гүн седкләсн хувалцҗанавидн. Бидн таднла хамдан гейүрҗәнәвидн. Цуг шав авсн улс шулун эдгтхә, — гиҗ Хасиков зәңглв. Таңһчин һардач Хальмг Таңһчар үүлддг Әрәсән национальн гвардин федеральн церглтин цергә ахлач Наран Настиновла харһв. Тәвсн күцл сәәнәр күцәхин төлә хамцу үүлдврин сурврмудар күүндвр давулвидн. Национальн гвардьд церглҗ йовх күн болһн цергә даалһвр күцәх, нерән һуташго туурмҗта болх зөвтә. Ода тогтсн бәәдлд цергчнр энүг эврә кергәрн үзүлҗәнә. Бидн цуг халхар тана әәмшг уга бәәдл тогтаҗ, йос күцәҗәх кергт дөң күргхдән белн бәәнәвидн, — гиҗ Хасиков темдглв. Мана һазрин күн эмч-травматолог, Әрәсән Федерацин ачта эмч Валерий Михайлович Ханинов әмтнд дөң болхар Донбассур ирв. Валерий Михайлович таңһчин травматологин церглтин делгрлтд ик тәвцән орулсн күн. Эврә медрлән оньдин өөдлүлҗ йовсн эмч олн зүсн мелчлһнә болн эмнлһнә эв-арһс меднә. Эн күүнә дамшлт Донбассин һазрт керглгдх гиснд иткҗәнәв. Валерий Михайлович нертә бичәч, алдр Михаил Ванькаевич Ханиновин көвүн болҗана. Дәкәд болхла Валерий Ханинов Советин Союзин Герой Басан Бадмич Городовиковин нертә ордена кавалер болҗ, эврә төрскндән болн келн улстан чидлән әрвллго церглҗ йовх үлгүр гисн тоолврарн таңһчин Толһач хувалцв. Региона селәнә эдл-ахуна министерств болн Минск тракторн завод хоорнд тогтасн бооцаһар Хальмгур таслл уга шишлң техник ирҗәнә гиҗ региона правительствин барин церглт зарлҗана. Приютна района эдл-ахус хойр трактор болн хойр дисков мааҗур лизингәр авч көдлмшән эклв. Эн җилин эклцәс авн ут тоодан таңһчин селәнә эдл-уш һарһачнр 60 то трактормуд хулдҗ авв. Дәкәд болхла коммерческ компаньсла селәнә эдл-ахуна лизингин процент баһрулх бооца бас авгдв. Эн күцәсн керг эдл-ахусин финансин бәәдлд туслх гиҗ тоолгдҗана. Күцәҗәх көдлмш орн-нутгиг эдл-ушар тетклһнә болн тәрәнә көдлмш сәәнәр давулҗ, хальмг аграриймуд дөңнлһн болҗана. Правительствин ахлач Гиляна Босхомджиева таңһчин финансов хазна бүртклһнә церглтин һардач Санал Дарджигаряевла харһв. Харһлтын орлцачнр РСФБК-н 2023-гч җилин бүртклһнә керг-үүлдврмүдин зура, государственн муниципальн финанс бүртклһнә органмудла, района администрацмудла давулх сурһулин семинармуд зуралв. Церглтин һардач салу өдгә цагт хурасн дебиторск өрин аһу баһрулһна, энүг цааранднь икдүлшго зәңгиг бүрткҗәхин тускар келв. Хойр бүртклһнә көдлмш давулгдв, орҗ ирсн зәңг чик болҗ һарв. Министрмүдин кабинетин һардач сүүр давулв. Энүнә келн улсин «Әәмшг уга сән чинртә хаалһс» төсвин «Региона бәәрн хаалһин сеть» төсв күцәлһнә сурвр хәләгдв. 2023-гч җил таңһчин хаалһар 15 объектмудт ясвр кеҗ, ут тоодан 140 дуунас үлү хаалһ ясгдхмн. Тер дунд Садовое — Кануково салын, Тугтун — Котельниково болн Элст — Ремонтное хойр объектар урдаснь орсн мөңгәр көдлмш давулгдхмн. Дәкәд болхла давҗах җил бәәх некврлә Элст балһсна агломерацин һазрт ут тоодан 20 һар дууна хаалһ, 16 объектмуд бәәрн автозамд, тер тоод уттан 360,5 метр нәәмн тагт бәәх хаалһ энүнд орна. Өдгә цагт Элстд эдлврт хойр объектмуд: Шахматная болн Шапшукова уульнцар орв. Региона автохаалһд һурвн объектмуд эдлврт орхдан белн бәәнә. Эн Яшкуль — Комсомольский — Артезиан, Городовиковск — Тахта хаалһсин хойр участкс болҗана. «Ойрат Аренад» таңһчин физическ сойлын болн спортын министерствин тренермүдин штаб Элст балһсна бооцаһар цергт авдг пунктин ахлач Бадма Сангаджиевла харһлт давв. Энүнә йовудт бооцаһар церглх кандидатнрт ямаран неквр тәвгдҗәхинь, яһҗ эрлһс орулҗ болхин тускар келгдв. Дәкәд болхла бооцаһар церглҗәх улсин мөңгнә теткврин төр бас босхгдв. Сангаджиевин цәәлһсәр, бооца 1 җиләс болн энүнәс үлү цагар тогтахла, нег дәкҗ 195 миңһн арслң мөңгн йилһгднә. Шишлң цергә операцин һазрт йовх улсин җалв 204 миңһн арслң мөңгнәс авх цергә ямас, дааҗах цолас болн церглсн җилмүдин тооһас тогтна. Мөндртә догшн салькн болсн учрар Целинн районд Эрнҗеновин нертә дундын школын ора эвдрв. Эн объектд района администрацин элчнр толһач Эрдни Опиевла хамдан одв. Тер ормд хойр давхрта школын асбестоцементн хойр девскр эвдрсн болҗ тоолгдв. Мөндртә догшн салькнд хамхрсн оран аһу 1450 дөрвлҗн метр болв. Шифер хуучн болсн учрар энүг цуг орад сольх кергтә болҗана. Өдгә цагт учрсн аюлын аһу тоолгдҗана. Һаха сарин 10 күртл онлайн кевәр дууһан йовдг радиотелефона залһмҗд дууһан өгч болҗана. Өдгә цагт Хальмгт дууһан 724 күн өгв. «Госуслуги» порталд болн Әрәсән почтд Приютн района Нарта поселкин, Целинн района Бургуста, Үстин района Чампот, Яшкулин Хар Толһа, Көтчнрә района Тугтун, Октябрьск района Мирный зурһан поселксин төлә дууһан өгч болҗана. Ода сүл зәңг. Элстд үй наста гимнастнр олимпийск чемпионк Алина Макаренкон һардврт давҗах сурһулин белдврт орлцхар хурв. Энүнд Челябинскас, Новосибирскас, Ростов-на-Дону, Краснодар, Әәдрхн, Москва, Уфа балһсдас 8-ас авн 16 нас күрсн спортсменмүд цуглрв. 7 хонгин эргцд эдн классическ хореографин, акробатикин, тәәзин эрдмин, арт-терапин, олна болн шишлң физическ белдвр авхмн. Марһана кемд белдҗ, түрүнд гимнастнрин спортын медрл өөдлүлҗ, дамшлтарн хувалцхмн. Кичәлмүдиг профессиональн хореографмуд, тренермүд болн багшнр давулҗана. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһий.